မၢၼ်ႇတႃၶႃႈသိုဝ်ႉတီႈလႂ် လႅပ်ႈၸႂ်ႉၶႅမ်ႉဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၶိုၼ်းမႃးတွပ်ႇပၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈသိုဝ်ႉၼႆႉ တေပဵၼ်တီႈသဵၼ်ႇထရၢၼ်ႇၽရၢမ်း 2 ၶႃႈဢေႃႈ တီႈၵုင်းထဵပ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်မၢၼ်ႇတႃ တိုဝ်းႁၢင်ႈလီၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႃႈၸႂ်ႉၾူၼ်းတင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်းႁႄႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉ တေလႆႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၼွၼ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ႁႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႉၾူၼ်းလႄႈၼႆႉ ၸူးၶိုၼ်းဢဝ် မၼ်းၸင်ႇတႃၶႆႈသႅပ်ႇ မၼ်းၸင်ႇသႅင်ၾႆးၶဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉႁႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈၶၢမ်ႇလႆႈသႅင်ၾႆးၸိူဝ်းၼၼ်ႉႁႄႉၵေႃႈ ၸူးၶိုၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉ ယိူင်းဢၢၼ်းတွၼ်ႈတႃႇတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉမႃး မႃးၵၼ်ႈသႅင်ၾႆးၾူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ႁႄႉၵေႃႈ ၸူးၶိုၼ်းၵႂႃႇ ပိူဝ်ႈၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈလၢၼ်ႉပိူၼ်ႈတေတႅၵ်ႈတႃပၼ်ႁဝ်းပႃးဝႃႈ တႃႁဝ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶဝ်မႃးတႅၵ်ႈပၼ်ႁႄႉၵေႃႈ ဢဝ်မၢၼ်ႇမၼ်းမႃးသႂ်ႇ ႁႂ်ႈဝႃႈတႃႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇႁႅင်းမၼ်းၵႃႈႁိုဝ်ၽွင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆပႃး။ ႁႄႉၵေႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ဢၢၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉဢၼ်မႃးၵၼ်ႈသီ သႅင်ၾႆးၾူၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼင်ႇၵွၼ်ႇ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၸူးၶိုၼ်းမႃးတႅၵ်ႈတႃပၼ်ႁႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တေႁႂ်ႈႁဝ်းဢၢၼ်ႇတူၺ်းဝႃႈ တူဝ်ၵၼ်ႈၼၼ်ႉ တီႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ တၢင်ႇႁဝ်းႁၼ်လႆႈလီယူႇႁႃႉ၊ တူဝ်ၼပ်ႉတီႈဢၼ်ၶဝ်ၸီႉၼႄတၢင်းၼႃႈ တီႈဢၼ်ၸဝ်ႈၸီႉၼႄၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၸွင်ႇမၼ်းႁၼ်လီယူႇႁႃႉ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းမူဝ်းႁိုဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းၸမ်ၵႃႈႁိုဝ် ၸွင်ႇမၼ်းၵႆၵႃႈႁႃႉၼႆႉ ၶဝ်တေဢဝ်မၢၼ်ႇမၼ်းလၢႆႈပၼ် ဢၼ်ယဝ်ႉဢၼ်ႁႄႉၵေႃႈ ၸူးၶိုၼ်းႁႂ်ႈႁဝ်းတႅၵ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ဝႃႈႁႅင်းၼႄႇ ဢၵျွင်းၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈတႅၵ်ႈႁႂ်ႈပေႃးၶႃႈၼႃႇ။ မၢၵ်ႇတႃၼႆႉ မၼ်းႁႅင်းတႃႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢၵျွင်းဝႃႈ လုၵ်ႈလႄႈလုၵ်ႈ ႁႅင်းမၼ်းတၢင်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆ ႁဝ်းၸင်ႇလႆႈၵႂႃႇတႅၵ်ႈႁႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တေဢဝ်ပၼ်ဝႃႈ ႁူၺ်ႇတႃႁဝ်း တႃၽၢႆႇၼိုင်ႈလႄႈ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၼႆႉ ႁႅင်းမၼ်းတေလူဝ်ႇၵႃႈႁိုဝ် ၸိူင်ႉၼႆပႃးၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢၼ်ႇတႃဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဝႃႈတႄႉတႄႉၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇဢၢင်ႈသိုဝ်ႉၵႄႈ ႁဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းၾူၼ်းတႃႇသေႇ မီးမိူဝ်ႈၼွၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းၾူၼ်း ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆလႄႈ ၸူးၶိုၼ်းတႅပ်းတတ်းသဵၼ်ႈၸႂ်ၵႂႃႇသိုဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢၼ်ၶႃႈသိုဝ်ႉမႃးတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼႂ်းၵႃႈၶၼ် 2900 ပၢႆၶႃႈၼႃႇ။ တေပဵၼ် 2900 ပၢႆ ငိုၼ်းထႆး။ ပေႃးပဵၼ် ၼွင်ႉၶဝ်ထၢမ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈႁႃႉ တႄႉဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်ငိုၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ တေတူၵ်းယူႇ 250,000 ၶႃႈၼႆႉၶႃႈ။ တေတူၵ်းၶႃႈၼႆႉၼိုင်ႈ။ မၢၼ်ႇတႃၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေဢေႃႇတူဝ်ႇထိင်းပၼ်သႅင်ၾႆး ယဝ်ႉၵေႃႈသႅင်လႅတ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉပႃးလႄႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵႂႃႇၺႃးလႅတ်ႇၼႆ မၼ်းၼႆႉတေပဵၼ်ဢေႃႇတူဝ်ႇ ပဵၼ်သီလမ်ပႅတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ သီလမ်ၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉႁႄႉၵေႃႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶဝ်ႈလႅတ်ႇၵေႃႈတေပဵၼ်သီလမ် ပေႃးႁဝ်းၶိုၼ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်းႁူမ်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းၸူးၶိုၼ်းတေပဵၼ် သီသႂ်ၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ထိုင်တီႈဝႃႈမၼ်းပဵၼ်သီလမ်ႁႄႉတႃႉၵေႃႈၼႆႉ မၼ်းၸူးတေလႆႈဝႃႈတူၺ်းၸႅင်ႈၸႅင်ႈဝႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇလႄႇတၢင်းၼွၵ်ႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈသင်ႁႃႉၼႆႉ ႁဝ်းၸူးၶိုၼ်းယဝ်ႉတႃႇပႅတ်ႈတင်းသွင်ဢၼ်ပႅတ်ႈၵႂႃႇ။ တေႃႈတီႈၵႃႈလႆႈၶွၵ်ႇၼႃႇ တီႈၵႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ ၵဵပ်းၶွၵ်ႇဢၼ် ၶွင်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈၼႃႇ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းၼႆႉတေတူၵ်းယူႇ 9290 ငိုၼ်းမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈတူၵ်း 700,000 ပၢႆ 800,000 ၸမ်မႃးၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၼႆၵေႃႈမၼ်းလႄႈ ၶွၵ်ႇမၼ်းလၢႆလၢႆၼႆႉၼႃႇ။ တီႈၶႃႈသိုဝ်ႉမႃးၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ် ၶွၵ်ႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်တေပၼ်ၾရီးၸိူင်ႉၼၼ်ၵႄႈ ၵႄႈပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈလၢႆႈၶွၵ်ႇၵေႃႈလႄႈ ၵႃႈၶၼ်ၶွၵ်ႇၵေႃႈတေမီးတတ်းတတ်းၼႃႇၼႆႉ။ တွၼ်ႈၼင်ႇတီႈမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၼႄၼၼ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၵႃႈၶၼ်ၶွၵ်ႇမၼ်း 9000 ပၢႆၸိူင်ႉၼၼ် လိူၵ်ႈလႆႈၵူႈသႅၼ်းၶႃႈ။ ၵေႃႈတေမီးၶႃႈၼႆႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။